Ciao. Ciao. Perché? No. Sempre più in alto. Moia. Non c'è Moia. Libero poteva rimanere lì. Guarda cosa fai lì. 6 punti sulla Vabbè. Ci sta. Ah, sì. Quello che dico io. Questo è iniziato già un po', secondo me. Sotto il pannello. Che faccia c'ha, ragazzi? Bene, mi vede facendo. Questo è un occhio che sta dentro, perché se ci penso, perché devi fare dietro. Già dicevo: "Dove cazzo lo metto io?" Poi sì che suonava, non lo sentivo. Ho sentito dopo, ho aperto la finestrina che suonava. Sì, allora dico. Cioè, scusa, non mi ero neanche resa conto che c'era là. Provavamo a posizionarla di là. Mi l'è ben ancora. 19 persone. Dove la metti là? La metterò là. Su un... o sul materasso. Vado a vedere. Ah, visto così. Sì. E dal vivo sei, eh? Siete tutti. Fai un saluto. Oh, mamma mia. Già sento giocare. Questo sono io, come facciamo? Vai. Beh. Bene, bene. Sì. Ieri non è fatta male. Ieri è stata una bella partita, e io l'ho detto, se come gli allenamenti, io dicevo, era una posizione di quel girone, poi si vedrà. Anzi, così e dei. Anche per loro ci voleva vincere, andare 3-0. Non facile, sempre 3-2. Ma se non c'è Non l'ho visto perché ero, come dire, io perché non sono gioco, non so, poi se sia una americana, non lo so, forse. Io giocavo ieri, sono stato ascoltato perché Under 14 mi sembra così. Stiamo crescendo. Sì, no. Stiamo crescendo molto. Per far diventare una cosa un po' strutturata, per gestire tutte le... Non mi hanno lasciato. Sono rilassato. Sì.